Na, kennt ji mi noch? Hier is wedder Elfriede. Minsch, dat is jo so wat von dröög bi us un stöövt. Gistern wull ik dorüm miene Salatplanten in Goorn mit Regenwater geiten un sleep miene Geitkann jümmer hen un her. „Warum nimmst du denn nich den Slauch? Geiht doch veel sneller“, meen mien Keerl. Jo, flinker geiht dat. Aver ji mööt weten, dat mien Keerl geern groot denkt un sik nich mit halve Saken tofreden gifft. Nee, op keen Fall. Ik meen, bi annere Lüe gifft dat an de Huuswand en Waterhahn. Dor kannst du diene Geitkann vull maken oder den Slauch ansluten. Un wie is dat bi us? Mien Swiegervader is Bohrmester un tohopen mit em hett mien Keerl bi us in Goorn en 14 Meter deipen Brunnen bohrt, dor 'ne grote Pump anslaten un överall in Goorn ünnerirdische Leitungen verleggt. Du kannst nu also gliektiedig söss Slöche an ünnerscheedliche Steden ansluten un dormit den Goorn beregen. Ik meen, wer bruukt denn so wat, ne? Dat heet aver ok, dat du nich bloots een Slauch alleen anstellen draffst, süss jaagst du de ganze Pump in de Luft. Dor is nämlich so veel Druck oppe, dat dat för en Springbrunnen mit 50 Meter hoge Fontäne utreckt. Du musst dorüm minnestens twei Slöche tor sülven Tiet ansluten, wenn allens heil blieven schall. Düsse beiden Slöche heff ik nu gistern mit dicke Stein so henleggt, dat se op miene Beete sprütt. Wenn de Pump denn löppt, denn loop ik meist twischen de beiden Slöche hen un her un bedriev Schadensbegrenzung, denn miene Beete swömmt benah weg bi so veel Water. Bloots gistern harr ik den drüdden apenen Slauch op de annere Siede von Huus woll översehn. Un düsse extra dicke Slauch danzt nu as wild hen un her, hooch un daal, na links un na rechts. He wöhl den Sand op un sprütt allens an't Huus, an de Fenster, an de witte Wäsche un an us Auto. Wat för en Swienkraam. Un nu versöök du mal, düssen wilden Slauch mit dat ieskole Water to griepen, ahne natt to weern. „Von wieden harr dat utsehn, as ob ene Killerslang mi angreip“, meen mien Keerl un grien. De Navers hebbt sik bestimmt dootlacht, as ik as so'n Rumpelstilzchen mit den Slauch in Goorn rumsprüng un dorbi önnig luut vör mi hen schimp. Goot, dat ji nich sehn köönt, wo ik nu utseh. Miene Büx is bit op de Huut dörchweikt, miene Strümpe hängt natt an de Wäschelienen un drüppelt vör sik hen. Un de Dreckklumpen ut mien Gesicht heff ik jüst afwuschen. Ik bün fix un fertig. Dorbi wull ik doch bloots miene Salatplanten geiten. Hoffentlich regent dat bald mal. Süss bring ik use ole Swengelpump wedder in Gang. Dor kann mi so wat nich passeren.